ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᑯᑯ, ᐃᖅᑲᐅᒪᕖᑦ ᖃᓐᓂᓕᒫᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᓐᓂᕋᖅᑲᐅᒐᒃᑭᑦ? ᐄ, ᐃᖅᑲᐅᒪᔪᐹᓘᕗᖓ, ᒫᓐᓇᑯᓘᕋᑖᖅᑐᖅ ᐅᖃᕋᑖᕋᕕᑦ ᓯᓚᒦᑎᓪᓗᓄᒃ ᓱᓕ. ᐄ, ᐅᓪᓗᒥ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᓐᓂᐊᕋᒃᑭᑦ ᖃᓄᖅ ᖃᓐᓂᙳᐊᓕᐅᓲᖑᒻᒪᖔᒻᒪ ᐸᐃᑉᐹᒥᒃ. ᖃᓐᓂᙳᐊᖅ? ᖃᓄᐊᓗᒃ? ᐸᐃᑉᐹᒥᒃ ᐱᒋᐊᖃᖅᑐᑎᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᓪᓕᕈᔭᖅ. ᖃᓐᓂᙳᐊᓕᒫᑦ ᐊᔾᔨᒌᔮᙱᒻᒥᔪᐃᑦᑕᐅᖅ, ᐊᕼᐊᓕ. ᐅᑯᐊ ᐆᑦᑑᑎᒋᓗᒋᑦ ᐅᓇᐅᑦᑕᖅᑯᖅ. ᐅᑯᐊ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᑦ. ᖃᓄᑐᐃᓐᓈᓗᒃ ᐅᑯᐊ ᓴᓇᒐᔅᓴᐃᑦ. ᐅᐊᐃᒃ ᑕ, ᖃᓐᓂᓪᓚᕆᑦᑑᔮᒻᒪᕆᓕᖅᑐᖅ. ᐄ, ᓈᓚᑦᑎᐊᕆᑦ. ᐄ, ᓈᓚᑦᑎᐊᖅᓯᑦᑎᐊᓘᔪᖓ. ᐃᒫᒃ ᐱᕆᓪᓗᒍ ᐄᙳᐊᕐᒥᒃ. ᐄᙳᐊᖅ? ᐄ. ᐱᕆᖅᑳᕆᐊᓕᒃ. ᐄᙳᐊᖑᑦᓴᐃᓐᓇᕆᐊᓕᒃ. ᐄ. ᒫᓐᓇ ᐊᓪᓕᕈᔭᕐᓂᐊᕋᕕᐅᒃ. ᐄᙳᐊᕈᕐᓂᐊᕋᕕᐅᒃ. ᐅᐊᐃᒃ. ᐊᓪᓕᕈᔭᑦᑕᖅᑯᖅ. ᐃᒫᑦᑕᐅᖅ ᐱᖃᑎᑎᑦ ᓴᓇᖃᑎᒋᒍᓐᓇᕐᒥᔭᑎᑦ ᐱᖅᓯᕐᓂᖅᑲᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᖓᑐᐃᓐᓇᖅ. ᐄ. ᐃᒫᒃ ᐄᙳᐊᕈᕐᖓᑦ. ᑕᑯᕙᕋ ᐄᙳᐊᖅ. ᒥᑭᓂᖅᓴᕈᖅᑎᓪᓗᒍ ᐊᕝᕙᖓᒍᑦ ᐱᕆᓪᓗᒍ. ᑐᑭᓯᕖᑦ? ᑕᑯᒥᓇᖅᑐᑯᓗᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓐᓂᙳᐊᑦ. ᓴᓇᒍᒪᓗᐊᓕᖅᑐᖓ ᐃᒻᒥᓂᒃ. ᐄ. ᓈᓚᑦᑎᐊᕈᕕᑦ ᑐᑭᓯᓂᐊᖅᑐᑎᑦ ᖃᓄᖅ ᓴᓇᒋᐊᖃᕐᒪᖔᑦ. ᐄ, ᓈᓚᑦᓯᐊᓚᖓᔪᖓ. ᐅᓇ ᐄᙳᐊᙳᕋᑖᕐᖓᑦ. ᐄᙳᐊᖅ. ᐃᒫᒃ ᐱᕆᓐᓂᐊᓕᕐᒥᔪᖅ. ᑕᒡᒐ ᐱᖓᓱᐊᖅᑎ ᐱᕆᓕᖅᑕᐃᑦ. ᐄ, ᐃᒫᒃ ᐱᕆᒃᑲᒃᑯ. ᑐᑭᓯᕖᑦ? ᓇᐅᒃ, ᑕᑯᑦᓯᐊᑲᐃᓐᓇᕐᓚᒍ. ᐄ, ᑕᑯᕗᖓ. ᑕᐃᒪ ᐱᕆᒌᕋᒃᑯ. ᐃᓪᓗᐊ ᐱᕆᑦᑕᓕᕐᒥᓗᒍ ᑕᐃᒪ. ᐃᒫᒃ ᐱᕆᒻᒪᑦ. ᐅᐊᑦᓯᐊᕈᐊᐃ. ᐃᖅᑲᐅᒪᓛᕋᒃᑯ ᖃᓄᖅ. ᐄ. ᐃᒫᒃ ᐱᕆᓯᒪᕋᑖᕐᖓᑦ. ᒪᐅᖓ ᐱᕆᑦᑕᖅᑯᖅ ᐃᒫᒃ. ᐊᕝᕙᖓ. ᐱᕆᒃᑲᓐᓂᕐᓗᒍ. ᐱᕆᒃᑲᓐᓂᕐᓗᒍ. ᐄ, ᐃᓕᑉᐸᓪᓕᐊᓕᖅᑐᖓᓕ. ᑕᒪᓐᓇ ᐱᕆᒌᕋᕕᐅᒃ. ᒫᓐᓇ ᐊᓪᓕᕈᔭᕐᓂᐊᖅᑕᐃᑦ ᐅᓄᖓ. ᓇᐅᒎᖅ. ᐊᑦᑕᕈᓱᑦᓯᐊᕆᐊᓕᖓᐃ ᐊᓪᓕᕈᔭᕐᓂᒃ ᑭᑦᔭᐃᒐᓚᖃᑦᑕᕐᓗᓂ. ᐄ, ᐊᑦᑕᕈᓱᒋᐊᓕᒃ. ᑭᓕᑦᑕᑉᐱᐊᕋᕕᑦ. ᐄ, ᑖᓐᓇ ᓱᓕᔪᖅ. ᐱᕆᒃᑲᕕᐅᒃ ᑕᐃᒪ ᐄᙳᐊᕈᒃᑲᓐᓂᖅᑯᖅ. ᐅᐊᐃᒃ ᑕ. ᑕᐃᒪ ᒪᐅᓇ ᐊᓪᓕᕈᔭᖅᑐᑯᓘᔭᕐᓂᐊᓕᕐᒥᔭᐃᑦ. ᐃᒫᒃ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ, ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ. ᖃᓄᑐᐃᓐᓈᓗᒃ ᑭᑦᔭᐃᒍᓐᓇᖅᑭᑦ? ᐄ, ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᑭᑦᔭᕋᔅᓴᖅ. ᐊᒻᒪᓗᑭᑖᖅ. ᐊᒻᒪᓗᑭᑖᙳᐊᒥᒃ. ᐄᙳᐊᖅ. ᐅᐊᐃᒃ. ᐅᑯᐊ ᑭᑦᔭᕝᕕᒋᒍᓐᓇᖅᑕᑎᑦ ᐊᑕᖏᕐᓗᒋᑦ. ᒥᔅᓯᑖᕐᓗᒥᓂᐊᖓ. ᐊᐅᐊ. ᖃᓐᓂᙳᐊᕈᓚᖓᕙᑦ ᑖᒃᑯᐊ? ᐅᑯᐊ ᓂᐱᑎᒐᔅᓴᐃᑦ ᐃᒐᓛᒧᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓇᒧᑐᐃᓐᓇᖅ. ᐆ, ᓇᐹᖅᑐᒧᑦ. ᐄ, ᐃᒐᓛᒧᑦ ᓂᐱᑎᓪᓗᒍ. ᑕᕝᕙᓕ ᖃᓐᓂᙳᐊᕈᖅᑯᖅ. ᐅᐊᐃᒃ ᑕ, ᖃᓐᓂᓪᓚᕆᐊᓘᔮᓕᖅᑐᖅ, ᐱᐅᔪᐹᓗᒃ Janet. ᑕᑯᒋᑦ ᐅᑯᐊ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᑦ, ᖃᐅᔨᕕᒋᑦ? Wow. ᑕᑯᐊᐱᒃᑭᑦ. ᑕᐃᒪ ᖃᓄᑐᐃᓐᓇᖅ ᖃᓐᓂᙳᐊᓕᐅᕐᕕᔅᓴᖅ. ᖃᓐᓂᙳᐊᓕᐅᖅᑕᑎᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐅᐊᐃ. ᖃᓐᓂᙳᐊᓕᐅᖃᑦᑕᕐᓂᐊᓕᖅᑭᑦ? ᐄ, ᖃᓐᓂᙳᐊᓕᐅᕈᒪᓗᐊᓕᖅᑐᖓ, ᐃᒐᓛᒧᑦ ᓂᐱᑎᓐᓂᐊᕋᒃᑭᑦ. ᐅᑯᐊ ᐃᒐᓛᒧᑦ ᓂᐱᑎᒋᐊᖅᑐᓕᕐᓚᕗᑦ? ᐄ, ᐊᒻᒪᓗᑦᑕᐅᖅ ᑐᓂᓯᒍᓐᓇᕐᒥᔪᒍᑦᑕᐅᖅ ᐅᕙᒍᑦ ᐱᖃᑎᖓᓄᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐱᖃᑎᒃᑲ ᓴᓇᖃᑎᒋᒍᓐᓇᕐᒥᔭᒃᑲᑦᑕᐅᖅ. ᐄ. ᐱᖃᑎᑎᑦ ᓴᓇᖃᑎᒋᓂᐊᓕᖅᑲᑎᑦ ᐃᓕᒃᑲᕕᑦ? ᐄ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᒍᓐᓇᓕᖅᑕᒃᑲ. ᐅᑯᐊ ᓂᐱᑎᒋᐊᖅᑐᓕᕐᓚᕗᑦ, ᑯᑯ. ᐄ, ᐊᑏ. ᐳᕕᐊ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᒐᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.